Vuê o fevelìn di. Si fâs simpri plui interessant e ric di propuestis il panorame musicâl regjonâl. De colaborazion di doi zovins rappers furlans, DJ Tubet di Nimis e il novel Ryuu, nom d'art di Emanuele Zucchiatti di Feagne, al è nassût un gnûf grup, une gnove cjançon in marilenghe, Jessî. Mandi a ducj da David Zanirato, ben cjatâts a Vuê o fevelìn di, la trasmission a cura di Claudia Brugnetta, che va in onde da sede Rai regjonâl di Udin. I saludìn ancje cui che nus sta scoltant via internet in streaming al sît www.sedefvg.rai.it. I saludìn duncje i nestris doi ospits di vuê, si à dî DJ Tubet e Ryuu, partint propit di cheste gnove cjançon. Di dulà rivie la idee? La idee e je partide in realtât tancj agns fa. Jo e lui o sin come dai fradis, cuindi o vin ogni dì a ce fâ. O vevin fat une trace che e jere restade ferme par masse agns e cheste voie di colaborâ insieme e à portât cheste idee che apont si clame Jessî. Jessî, ma ancje Jessi, al è il zûc di peraulis. Esat. Al è l'acent circonflès che al vûl dî sia jessî tal sens di uscire, sia jessi tal sens di essere. Disìn che chest zûc di peraulis al è includût te nestre trace. Il gjenar al è un misto. Disìn che il gjenar propriamentri al sarès rap. Sì, però, no? Insome, si sês messedâts un pôc, la vuestre tipologjie di cjançon. Esat. Lui come tipologjie al è plui extra beat, che e sarès la rapade veloce. Mentri jo o soi, disìn, plui sul tecnic e mi plasin i zûcs di peraulis. Tra pôc i larìn a sintîle, ma DJ Tubet, ti volei domandâ, insome, a si sta espandint simpri di plui, disevin, chest mont dai rappers furlans in marilenghe. Sì, jo o soi une vore content che si sta creant une grande scene ancje valide hip hop in sens gjenerâl, cuindi ancje par talian e par altris lenghis in regjon, ma soredut in marilenghe, cuindi partint, disìn, dal principi di un toc che al jere ancjemò tai agns 80, presentât a un Premi Friûl cuasi par scherç, rivant dopo a la esperience dai DLH, partide par merit di Fulvio, Passione e DJ Canna, in chê volte, dulà che dopo o soi jentrât ancje jo 2 agns dopo, cuindi dopo i Carnichets, la mê esperience soliste, e cumò o vin ancje Ryuu, cuindi, disìn, o sin rivâts ai rapper, disìn, di tierce gjenerazion in lenghe furlane, cuindi jo o disarès che si pues fâ ancje un pont de situazion su la lenghe, ma ancje riferide propit a chest gjenar, une robe importantissime che nus equipare a chês altris regjons, aes scenis, ad esempli, di rap par napoletan o in salentin. E alore al è il moment propit di scoltâ cheste gnove cjançon, Jessî. Riu e Tubet insieme. Che par contâti une gnove storie. Sì. Bute, bute, bute sù il volum. Inte to lenghe mari. Yeah. Tu resta a lamentâti. Jo o ai voie di jessi. Tu vuelis dome vê. Jo o ai voie di jessi. Platiti dal scûr. Jo o ai voie di jessi. E se no mi lassin jessi, jo o jes distès. Tu resta a lamentâti. Jo o ai voie di jessi. Tu vuelis dome vê. Jo o ai voie di jessi. Platiti dal scûr. Jo o ai voie di jessi. E se no mi lassin jessi, jo o jes distès. No mi pon come limit il fat di jessi sensibil, plui di fin, invisibil, cuntune storie incredibil. Vivimi, no jessi rigid, fragil come spiritu, cjate la rispueste, cuindi fiditi dal brividu. Ogni tant mi pâr une prison a Cilviart, chest Friûl, cheste lenghe, cheste int che no muart. Art che art, ni al è ni alc al è alc. La vite nol è il palc, ma fûr di vêle come mart. Nissune vie sigure, no e je fughe, vive cence ve bisugne, che no jessan te scugne. Lezilugne ti dîs che il cîl al è seren, si rugne se si sta mâl, un mâl a fin di pen. Un spirt masse sut al rischie di cjapâ fûc, ma ancje da distrut si cjate il biel ancje tal brut. Un frot nassût, un puest masse spierdût, di famôs braurôs, se somont al è dut. Tu resta a lamentâti. Jo o ai voie di jessi. Tu vuelis dome vê. Jo o ai voie di jessi. Platiti dal scûr. Jo o ai voie di jessi. E se no mi lassin jessi, jo o jes distès. Tu resta a lamentâti. Jo o ai voie di jessi. Tu vuelis dome vê. Jo o ai voie di jessi. Platiti Dal scun, io e poi di yes, yes, se non mi lassi yes, io yes di stess. O soi energie che scupie, le magie che dal mie fa se vie, co percor, melodie, fantasie, porte vie, massachie, poi fa die, sandalie, dati in pie, dome malattie. Capi lis difficoltàs come ocasions, ribassata furti canone di saludo di Jessi, DJ Tubet e Ryuu, cheste gnove cjançon ch'a je entrade tal panorama musicâl regjonâl. I stavin contant, insome, cemût ch'a je nassude e cumò, dopo vêle ascoltade, nin ancje a spiegâ ce ch'a vûl comunicâ, vere, DJ Tubet? Sì, disèn apont chiste dialetiche, no? Fra saltâ fûr e sei. A je un pôc il probleme esistenziâl dal furlan, cioè par contâ alc in regjon tu âs di rivâ a fâ alc al sedi internazionâl o cu lis colaborazions o adiriture spostâti dal propri lûc dulà che tu sês nassût. E chiste robe e fâs mâl al furlan, parcè che si un pôc autoghetize cun chiste bariere linguistiche che al à, che e je une ricjece, ma spes al è ancje un volê platâsi, un no vê vonde coragjo, un retaglio di une sotanie, disèn, esistenziâl, storiche che nô volaressin rompi, no? E chest al è il significât de cançon. Rendèn in puisie chest animo dal furlan un pôc marumît, un pôc timorôs, ma dêngji ancje il coragjo di lâ oltre, no? Che al è un pôc ce che a domandin lis gnovis gjenerazions. O là o rompi, a disevin i alpins, però i ûl vê ancje il cûr viert mentri che si va indevant, insome, cheste e je le. E simpri di chest resonament i entre ancje la logjiche das colaborazions internazionâls, par esempli, Ryuu, cheste cjançon e je stade regjistrade in Italie, ma la base e je stade produsude a Monaco. Esatamentri, chest beatmaker, che al sarès le persone dedicade ae base, al è di Monaco, o vin cjatât subit cheste base che e jere in linie cun nô, ancje parcè che nô o vin chest mût di jessi, jo e Tubet, chest mût di vivi tant spirituâl e secont il nestri pont di viste ancje il furlan al veve bisugne di une trace spirituâl e Jessi e je apunto le prime di, o sperìn, une lungje serie. Dà l'ispirazion cun chi produsês lis vuestis repadis, di dulà rivie, cjalant ce, in ce ambient? Ma le scriture e ven dal nestri jessi, cuindi dut ce che o vin scrit in Jessi al proven propri dal nestri cûr, de nestre anime. E Jessi e je ancje, disìn spiritualmentri, le voie di jessi ancje des presons mentâls, parcè che a son plui o mancul coreladis lis presons fisichis da chês mentâls, no? Parcè che il no jessi e pò jessi ancje le pore di jessi e nô volìn scardinâ cheste robe. E dopo lu vin scrit al Città Fiera, dongje des machinutis, tai taulins, cuindi intun look urban, astrat e comerciâl e par esempli a stes temp, no? Restant simpri al concet di cjalâ fûr, di lâ oltri, une das tôs cjançons, DJ Tubet, e je rivade fint in Gjamaiche. Sì, sì, lì e je stade une colaborazion che o soi ancjemò une vore content che dopo e à dât alit ancje a un video e une colaborazion cun un che dopo ai scuviert, ancje lì, ancje lui al vîf un pôc da furlan, forsit e devi sei la condizion campagnole che i da ur, parcè che al è un pôc rurâl ancje lui, però lui al è un old school che prime si clamave Nigga Mikey, che al à fat cjançons tai agns 80 cun doi chei plui potents in chê volte sia produtôrs che ancje cantants de epoche dancehall digitâl. E dopo al à vût un periodi, no sai nancje ce che i è sucedût, al è risaltât fûr cun Mikey, lu ai cognossût in chest frangjent, però i ai dite, ma jeris tu chel Nigga Mikey, che al faseve chês robis lenchi, in se stes io. E cuindi, disìn, o ai incontrât une persone che e à vissût chest drame di jessi ancje lui stes, pur stant in Gjamaiche. Apont, a bande internazionalitât di chest toc, al è une vore impuartant, parcè che o vin rivât a circuitâ tes radio locâls dal Friûl, ma ancje chês de Gjamaiche e, disìn, de Inghiltere, di Londre e Birmingham. E che nô la vin fate passâ. Ma alore aprofitìn par lâ a scoltâ invece une altre cjançon dal album di DJ Tubet, Vilotis Rub-a-dub. Vilotis Rubadub, dan diggy diggy dan sticky dan dan, dan diggy diggy dan kan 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 bir lemba stand up. D J Tubet upon a maca maca. Rubadub insieme culture come event. Pilotus ran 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 diggy diggy ran diggy diggy ran. Allora perché il che non ho alle diventato un signor. Doi chi boss e monti, doi chi boss e monti. Dome non al monte mai. Zopis no son tripis, tripis no son zopis. Astu mai giuiat cul cios. Se qua giuiat, anche mateat. Io c'è gosco da chiappat. Vedere che mi se giù di palisse, vedo che tra c'è giù da soccai. Chiappami le borse, fammi fare corse. Astu mai giuiat cul cios. Grattimi le panze, se fammi borse, fammi fai che me puff puff. Rub-a-dub, Pilates rub-a-dub, culture rub-a-dub, Furlana rub-a-dub, Jamaica rub-a-dub, yeah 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 rub-a-dub, D J Tubetta bona e Micah rub-a-dub. Bim! Io vuoi batti tan la stecca finché rive sulla bre. Ma mai non mi maridi se che frutte noi e me. Io vuoi batti tan la stecca finché rive sulla bre. Ma mai non mi maridi se che frutte noi e me. Alle lonche stretti spali snotte su un anche il tabar. Te lo giuri bambinute che ti crepe che stumbiar. Alle lonche stretti spali snotte su un anche il tabar. Te lo giuri bambinute che ti crepe che stumbiar. Che violute palidute che oltre su dal bascumo. Udonala me mariute agno ben caledonio. Bim! Se passat che stamattina. Vilotis Rub-a-dub, simpri in compagnie di DJ Tubet e Ryuu, par proseguî a contâ insome cheste musiche furlane che a cambie e cambie ma e reste par certs aspiets leade al passât, e chest al è propri il câs das vilotis di une volta. Esat, ca vin doi passâts che si incrosin simpri cun chiste dialetiche, cuindi o vin il passât de epoche digitâl gjamaicane, o ai rifat un pôc aportant dei cambiaments cun tastieris de epoche agns 80 chest ritmo, che al è fondamentâl parcè che al è il prin ritmo digitâl, ven a stâi la storie de musiche gjamaicane da sunade des bandis gjamaicanis si devente une computerizade, creant dai problemas assurdos ai musiciscj e cambiant il cors de musiche mondiâl. Jo o ai volût fâ un stes paralelisim puartant lis nestris vilotis a un stîl partint dal stîl origjinâl, cuindi cjantantlis come ducj i Mus e mont che ducj lis cognossin, puartâlis a chistis tecnichis rub-a-dub che e segne l'inizi de epoche dancehall e ancje un pôc dal rap. Cuindi fâ viodi che no je diference, che il rap no je une robe atuâl, la dancehall no je une robe atuâl, ma e fâs part de cjantilene normâl di un popul. Cuindi si passe da la cjantilene furlane malinconiche a la cjantilene plui sghembe gjamaicane, però disìn che sot a son lis peraulis che a son rivadis a restâ tal temp, no? E cuindi lant a imparâ alc fûr vie si conserve e si apprece e si torne a tirâ fûr alc di ca. Chest al è il Ryuu, dialogo. Ti cjatistu d'acordo insome su cheste rivoluzion? Sì, assolutamentri, soi d'acordo. Il rap al è nassût tai agns 70, in realtât al è ancje atuâl. Il fat che Tubet al vedi ancje miscliçât il furlan tal rap cu lis vilotis, a me modest parê e je une robe tant, ma tant, ma tant buine. Si sint, si sint ancje lis sonoritâts. E a proposit di te invece, Ryuu, ind âstu altris progjets tal cjâf tra pôc, a brêf? E disìn che cumò vin come idee chel di coinvolzi un me amì, al è di Madrid, lui ovviamentri al fâs rap in spagnûl, e o voressin fâ une trace un tic plui internazionâl, cuindi cjatâ simpri plui personis che a sedin in linie cun nô, in mût di fâ une robe simpri plui spirituâl, ecco. Tornant invece a DJ Tubet, i vin scoltât pôc fa Vilotis Rub-a-dub, che a fâs part di chestis 23 cjançons, plui di une ore abondant di musiche, che al è un misto insome da tô produzion, dancehall par rivâ ancje al hip hop e passant pal reggae. Esat, o ai volût fâ chest riepilogo parcè che prime di fâ un pas indevant bisugne rivâ a cjalâ il passât e metilu in ordin par capî dulà che si è di lâ. Alore ai mitût in ordin ducj i singui che o ai fat, non e cognon, al è vignût fûr un CD che al à za la struture di ce che al è il gno personaç, cuindi un tic di dancehall, un tic di reggae interpretât simpri a maniere DJ, toasting, tabaiade e rap. E soredut ce che al è cambiât dal inizi a cumò, oltri che la cognossince plui, disìn, juste dai gjenars, al è il fat di coinvolzi altris lenghis, minoritariis, ma ancje lenghis grandis e lenghis piçulis, lenghis dal Friûl o in Friûl, e confrontâlis insieme. Al è il moment cumò di lâ a scoltâ une altre, alore, Ricuarts di un'estât. Yeah, dice tu better Larson. Yeah. La Somme Tout Bête M C. duemilaundici Fanta, Yeah, ascolta. Yeah, yeah, ambiance funky. Made in Italy, je me pose, allume une gare au mat, le ciel est plus là, j'oublie les galères qu'on m'inflige, le taf, les faux amis, le réveil qui sonne, les gens qui me saoulent, les journées monotones, le ciel est plus pas gris, je me lève et puis je souris, ici c'est l'idylle et je m'étale dans un coin de paradis, de côté les soucis, le bitume de Paris, les bagnoles plein les rues, les flics, le trafic, les sirènes qui sonnent, c'est ça que j'ai appris, à voir à l'infini et boire l'eau à la source, évacuer les malaises qui m'assomment, je m'évade et je m'enlise, dans les rues de Venise, lunettes noires, style Rital jusqu'au col. J'ai plus d'ennemis, j'ai plus de parasites, je me prélasse, prends place et Vegas toute la nuit. Tu sais ce qu'on dit, Forza Azzurri. Quatre étoiles sur le maillot, histoire de rappeler qu'on t'a mis le seum. Je sais que tu m'envies, les ricks trop buoni. Si on claque l'instru, mec, c'est Tout Bête et Larson. Ainsi va ma vie, ici je prends repli, je m'efface dans la ville, casse le beat jusqu'à ma thug. Banlieue, Piazza, Hapa, spiaggia, Salta, party, ritrovarsi. Dis-moi si tu veux, je t'emmène. Ah, la vita di paese prende troppo bene. Nimis, Bari, fiumi, Vini, monti. Prati, tu sais ce qu'on dit. Dis-moi si tu veux, je t'emmène. Yeah, la vita di paese prende bene qui. Viaggio tra ricordi di una storia minore. Amarcord ma con hardcore nel cuore. Chi non vive in città non sa cos'è il rumore. Sotto cielo cobalto di un campo in fiore. Ti puoi disperare o impazzire di gioia. Per i vecchi e giovani invecchiare di noia. Il paese è il nostro piccolo mondo grande e completo. Il bar dove tutti sanno tutto, fumi di brutto nel retro. La piazza dove trovavi tutti gli altri da ragazzetto. Quando venivi a giocare a calcio portavi la palla nel sacchetto. Qua le donne pregano, i maschi imprecano e se ne fregano. Vecchi che non si piegano, animo tenero, c'erano. Nei racconti di caccia e pesca, nelle guerre, nel bracconaggio. Bambini che strafalciano, non rosari, maggio. Ultimi canti degli uccelli blu, la sera il paesaggio. Non perdo la mia natura anche se sono di passaggio. Banlieue, Piazza, Hapa, spiaggia, Salta, party, ritrovarsi. Dis-moi si tu veux, je t'emmène. DJ Tubet, Ryuu, si sint ancje di cheste ultime cjançon il Friûl vêr, il Friûl vîf, un Friûl e la marilenghe che si vûl puartâ ancje in altris ambits, no, vêr, DJ Tubet? Esat, ad esempli, tancj agns fa, ma ancje soi tornât ultimamenti, o ai lavorât une vore cu lis scuelis, elaborant une didatiche personâl basade sul hip hop, cuindi une robe pionieristiche in Italie. E ultimamenti soi tornât parcè che l'ARLeF mi à permetût di fâ un take di freestyle, parcè che o vin vût un progjet bielissim cul IAL, che vuei contâus, parcè che e je la prime volte che un preside che nol è nancje furlan, al è di Monfalcon, cuindi nol tabaie furlan, al à volût doprâ la sô autonomie e cuindi il so podê decisionâl par dî: al è just che cheste scuele professionâl dulà che podedin savê il furlan, parcè che se un paruchîr, un cogo o un estetiste e à di lavorâ ca e à bisugne di vê un cualchi peraulute par interagjî cu la int, vendi miôr magari il propri lavôr. E cuindi a àn fat dut un lavôr su la cusine, su la culture e su la musiche a cui ae fin o ai partecipât, disìn, interompint un pôc lis lezions come une sorprese, fasint dal freestyle ancje tirant sù lis lenghis che a jerin lì, lavorant. Ecco, cuindi ce che al sta sucedint al Friûl di cumò al è che a sucedin robis fenomenâls ma che a son ancje normâls, cioè finalmenti chei che si ocupin di furlan a rivin a viodi la normalitât di chest plurilinguismo, sia uficiâl che non, cuindi ancje lis lenghis di chei altris, e a slargjâ in une maniere un tic plui naturâl, parcè che nô o vin chistis rivalsis, no? Parcè che no podevin tabaiâ furlan a scuele, o vevin cheste ancje militance un pôc sul Friûl, ma lis gnovis gjenerazions no interesse, a vivin za ancje chest plurilinguismo, no? Ancje chiste clame, chiste spinte, e cuindi a vivin la robe plui naturâl e a rivin a fâ des robis in plui, a permeti une miliorie. Par dâ ancje un jutori ai nestris ascoltadôrs, si podin dî ancje i spazis dulà che a podin lâ a scoltâus, di corse. Sì, alore, poi su YouTube baste cirî DJ Tubet, cuindi YouTube/DJ Tubet, opûr SoundCloud/DJ Tubet, opûr Facebook DJ Tubet, e par Ryuu. Sì, jo cumò o ai ancje mût di creâ la mê pagjine artist su Facebook, baste cirî Emanuele Ryuu Zucchiatti. E si cjate dut. E si cjate dut. Graziis, graziis a DJ Tubet e a Ryuu, graziis ancje a Ugo Nicoletta a la part tecniche, Arianna Zani in regjie e da David Zanirato. Apontament a la prossime puntade. I programmi regionali sono per ora terminati. Ci ricolleghiamo con Radio 1.